Gagauziya Halk Topluşu oturuşun önündä trener, grepling sport çeşitindä dünnä çempionun Aleksandr Romanovın bobası Anatoliy Romanov danıştı Bakannık komitetinä hem deputatlara tekliflän, kabletsinnär Gagauziyanın şannı sportçularını finans desteklemesi için kanonu. Onun bakışına görä, o verecek kolaylıı gagauz sportçuları raat sportlan zanaatlansınnar kendi vatanında. Ki para yoksuzluu beterä onnar aşırıya gitmesinnär. Bu kanon verecek kolaylıı bizim sportçularımızı devletimizdä tutmaa, paraylan yardım etmää. O zaman onnar burada kalaceklar. Ki gelecektä dä genç olannara yakışsın devlettä zanaatlanmaa sportlan hem Gagauziyayı, hem Moldovayı bildirtmää başka halklarda, getirmää medalleri hem ilk erleri kazanmaa. Olmasın ölä, ani durêr bizim çocuk, ama başka devletin gimni öter. Halk Topluşu hazırladı kanonu soţial yardımı için şannı sportçulara. Ani onu lääzım kabletmää, daima sölärdilär deputatlar İlya Uzun hem Nikolay Dodogla. Onnarın bakışına görä, sportçular eterli yardımı avtonomiyadan kabletmeerlär, bakmayarak ona, ani medalleri getirerlär. Bizdä var gençlär, angıları daima çempionatlardan medalleri getirerlär. Ama onnar bu kanonun kabletmesinin önündä ne kazandılar, sayılmêêr. Onnar bir sıra para kabledeceklär. Ötää dooru, kim getirdi medalleri, lääzım herbiri için para kabletsin. Neçin? Büün sportçular en fukaarä. Bakın onnara, onnarda bişey yok. Deputat Nikolay Dodogla hep ölä kendi sözündä bu soruş için bakışını söledi. O şükür etti deputatı İlya Uzunu, ani o kaldırdı bu soruşu. Наши спортсмены – это гордость Гагаузии. Halizdän, bu kanon lääzımnı bizä. Bizim sportçular Gagauziyanın hodulluu. Hepsimiz kendimizi gurur duyêrız. Gagauziyayı tanıyêrlar hem bilerlär sportçuların hatırından. Onnar medalleri dünnä çempionatlarında hem Olimpiya oyunnarında kazanêrlar. на чемпионатах мира, и участвуют на Олимпийских играх, и Nikolay Dodogla danıştı Bakannık komitetinä, Gagauziyanın başkanına İrina Vlaha tekliflän, kayıl olsun kanonnan. некоторые два-три момента, которые можно отделить, я думаю, что все согласятся. Первое. Чемпион Олимпийских Burada iki moment var. Bän diilim kayıl hepsinnän. Teklif ederim Olimpiya oyunnarın çempionuna 2 milion ley vermää. Olimpiya oyunnarın hem dünnä çempionatın prizörlarına birär milion ley. Öbür punktlarlan bän kayılım. Олимпийских игр и чемпионы мира. Вот один чемпион мира есть. Призёры Олимпийских и только чемпионы мира. Второй пункт. 1 миллион лей. 2 миллиона, 1 миллион. Bakannık komiteti kayıl oldu sportçulara soţial yardımını vermää kanonunnan. Bu soruşta söz tuttu sport hem gençlik bakanı Sergey Stoyanogla. Onun laflarına görä, kanon proektindä var birkaç önemli moment, angılarını lääzım derindän bakmaa. Bakannık komiteti derindän üürendi kanonu. İsteeriz, ki ikinci okumaklara etişincä kanon barabar işleyelim. Bitkidä kanon için ilk okumakta hepsi deputatlar kendi seslerini verdilär. Taa derindän analiz kanona Halk Topluşu barabar Bakannık komitetinnän yapaceklar. Marina Topal, Mariya Statova, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.